Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Président, aya pvweza zuha iho hindri niwe shelere uzisiwa. Pvadjuzi ribaishiwa, rinkwa urari ndo ura. Mais attends, ha mnikwa hindri? Rinkwa urari ndo ura. Ah, mnikwa urari, ah, tena ye urari sho hindri? Mengaba mdjoro ura diba na mbaba Amina. Ah, ok, na mbaba Amina, ari mwaze commentaire wakaba, bo tende nzatu. Azali nabaki. Malaba, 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 malaba. Zaiduna ndjiye. Emkubalizo bwa Komori? No, no. Azali nabaki. Hunyi madzi. Stop ningosi. Emazuya nyawo Facebook. Hunyi madzi po prunku. Hunyi mille fois po prunku la shonga. Brahma mze ya ndjiye. Epvo ndura be mama hahe hazanayi hauje. Alaka Mngu. Ah, ok. Apvo narisamihi, narisamihilwa. Tende timizi orari. Azali nabaki. Samina ndjiye. Enge mfanya racisme. Atijao. Rekebesha le kalima. Ye pvanu nu racisme, ndene racisme, arjo kahifanya. Enge mfanya racisme. Mwangaliye harumwa emalaho yo muhandu zatru, nga ukaribu no husa. Azali nabaki. Ngamhono mshashi swafi. Mashallah, mashallah. Kaire mapupe ya lo volo volo, iraha nawo, entondo abingwi djo kapuha ne puhe. Azali nabaki. Ipvanu zinzo haki umbuja he pvanu, ya lwamba Azali nabaki, Azali nabaki. Tsi haki. Tsi haki. Tsi haki. Bo ngasi mna djimbo tsu ngasi wale ngarihezao. Azali yelawa. Saidi ngudjolila, Saidi yekoza. Azali yabaki. Ahmed yelila. Azali ngudjobaki. Ndio Farantsa ba Bruce Lee nge. Echa pe hatari. Pvanu kweliza bari hindri nalaka Mngu ze permis zihuziwao. Amdjuma bani hadisi mwatsuka hidjuwa. Ah, namreleje. Ah, rambiye yo hadisi, rena hadisi atsuparo idjuwa. Pvanu mi rangu na umbata mpaka leo mi ndja hana permis. Tu veux enculer le peuple comorien. Mais nous aussi, on va vous enculer. Ah, Amina kamgwa benzi, amata. E babo kudo bala gari. Na pvandru odo no nane ndesa gari. Sha alhamdulillah, ndja profanya accident. He, e babo ala ka Mnyezi Mngu, message wakandza wibe, ukandza wambe dji swafi. Ah, apvo mwandzo nambe hindri. Iyo tsi de yendesa, o tsi de permis. Kweli wendilo. Ye ba harimwa mndru afanya coup d'État ndjema hunu duniani, ye mndru afanya coup d'État ndjema yakiri ara yo Suisse, ya nomine wari mwekani, ndo? Mengoni mwa wandru wafanya coup d'État yakiri harimwa ulimengu unu, uparo Azali Assoumani. Ye wangu ezi hakikisho. Ah, oui, oui. Imarandzi ba we coup d'État yu hefanya kati ya ladhimu yefanya, hau kadjefanya ndo wakati ya ladhimu. Afanya coup d'État lazimu. Mnyezi Mungu nitipa la matsa. Président, ye pvanu nalaka Mnyezi Mngu kwele coup d'État yefanya, rinike plus d'informations. Moi, effectivement, par rapport à cette question, effectivement, est-ce qu'effectivement, ce que, effectivement, qu'est-ce qu'on, effectivement, moi, ça me fait mal. Donc, effectivement, donc, effectivement, moi, effectivement, je dis aussi, effectivement, effectivement, parce qu'effectivement, ce qu'on, effectivement, maintenant, effectivement. Ah, dofama, effectivement. Moi, effectivement. Ah, apvo rangu leo namkenele djimbo, effectivement. Dofama. Ngamina wandzani ye shilaki zina fasi. Nora ngami msha shilasi manza me adisi. Leo ngamzi shanshi. Ba mitsi mruo kabasi.